John Lwal, ashan imesil Chamber of Commerce. Itakum, nas business community. Itakum aruf sabab jibana hinak fog hinak de? Itakum aruf? Ai, ana yau reis takum, muse yau? Yala, kalam de alela de ta nas munu? Muse takum? Good. Ana mabsut minnakum be takrir bitakum al intu katabtu. Kan huwa Somali wala Eritri wala South Sudanese wala Shimali wala munu, intu kulu iyal tai ta tijara. Ana ma bifarik gal de ta South Sudan wala de ta wen wala ta wen, intu kulu iyal tai. Muhimma de bitatukum alela. Wa yau alela geru fi akhir. Wa haja gibel ana asuma, al itakum wonisu ini, ni gade kulu itakum wonisu. Lakin ana ma asuma city council. Ana gibel ma asuma city council. City council indena mashakil maahum ketir. Waraga al bigulu financial bill da, itakum wori gibel hinak. Wa financial bill de yau ma tala enkum ya tijar. Lianu min 300 li 4600. Ana awal haja, ashan nakhush fil wanasa, nashkur al Sayyida al Wazira be injaz bitak al ita amulu fi event de, manatu ita ma sahil. Ma sahil. Na idu wazara de kulu bada min Atorbe, wa ja da ismu munu, Barnaba Benjamin, munu, munu hinak, munu, munu, lahadi Lino Makana, lahadi de munu ismu Kuol Athian, lahadi ya wahid ismu William, wa ja Joseph Amu, wa ita ya ja jibu fikra. Intu ya business community. De yau zol da ishtagal makum. Lianu de gusu beto nedif le itakum. Ashan intu tala zuruf takum al intu kulu yom gi kore gurfa tijariya, wazara tijara, yau alela de itakum bi tala wa ze report gibel itakum katibu. Mabruk ya Said al Wazira, al amalta alek wa amalta. Lakin haja ana baruf, fi dugarat tehet, kalamak de ma haimur. Da haja ana deru urik min nas. Haja de ma bi rua. Fi nas wakfin dit hajat de. Wa de, ina derin kan kalam ta wazira de, iwodi lahadi majlis wuzara. Ashan imshi agrau hinak. Ashan kede mon aruf bi inu challenges al gi ligo tijar, yau da alela de kulu katibu, katibu kulu. Fi hajat de itakum nesitu, ma indena mahata bas, kan derin ta majlis. Bus park mafi. Arabat, basat gi wogif fi sika. Ma indena suk ta kudar, al bi komu fogo korofo lubia, wa tamatim, wa sunu. Korofo lubia gi komu fi shari, wa arabia gi rua. Manatu ita gi arfa cholera fi bet. Sa wala ma sa? Fa ita ya ukhti, kalam de kan bariku lek, ana bizat Lukak, I am happy be tijar bitai, ma business community tai, haja al ita amalta da, ma bi nansahu badu 100 sana. Lianu tijar de mon indu zuruf, mafi zol bi gif maum. Ita bi wori gal haja de ma sa, gal haja de galat, bi wori hukuma bi gul la, kalam de sa, kalam tani ya bimshi, kalam tani ya bimshi. Nihna ze business community au gurfa tijariya wa sinaiya, nihna wakfin li salih munu? Muwatin. Wa iza kan muwatin da mutadarir, gai asalu munu? Yau gai asalu gurfa tijariya wa wazara tijara, wa tijar gal gi zidu hajat tomon. إذا كان ما في control في الصرف، اللي لقيتو قروش من تجار. تجار ما جي شيلو حقو ده، هو بكوتو. مش شيلو منو 100,000. كان ده بوليس يشيلو، هو بكوتو تحت. كان ده منو يشيلو، هو بكوتو تحت. كان ده ناس جمارك، هو بكوتو تحت. في حاجة اسمه calculation. هو بيجي يدرب حسابات بتاعو، بيقوم كوتو كلو كلام ده في شوال دقيق. صح ولا ما صح؟ لأنه هو ما داير يخسر. عشان كده مؤتمر ده سمح، سمح. وأنا فهمت كلام قبيل، اللي قي ونسو هناك بإنجليزي ده. كلام ده خش في راسي مليان. انتو فعلا عبرتو اللي عندكم. وأنا بزيد لكم عشان انتو تقدر تعرف حقتكم وين. إذا كان وزير داير يعرف منكم كلام، يا هو كلام ده قبيل إتكم وري. وكلامكم كله مية مية. في القانون بتاع الأسواق، نحن كان عندنا زمان في حاجة اسمه price control. الليلة عالم فات، أي حاجة قول سوق ال free market، يعني سوق الحر. انت تجيب حاجة تاكي ده، تبيعه بكام ده انت بطريقتك. طيب. حاجات اللي شنو في سكة كتير، revenue وشنو، ومش من سكة ساكت. انتو زي ما ذكرتوا هناك، بدأ من مومباسا. وأنا قبيل مبسوط، أنا قايل انتو بكون ب miss حاجة، لكن أنا لقيتكم ما miss حاجة. عندنا من مومباسا، جي يجيبوا بضاعتنا هناك مع قطر، جي ينزلوا في نيروبي. نجي كلم لناس الوزارة، يا جماعة، كلام الناس كينيا قاموا ده جي دوروا South Sudan. بيجيبوا كونتينر بيجي ينزلوا في نيروبي. صح ولا ما صح؟ يلا عربية تاني يجي يرفع من هنا لحدي جوبا. صح؟ ومن هناك كونتينر بيرجعوا من هنا لحدي وين؟ لحد مومباسا. So كلام ده ناقشنا، قلنا طيب، هسه ده قطر داير قروش، وعتالة داير قروش، وحاجة اسمه شنو وين، بارفع حاجة ده في راس عربية ولا بينزلوا تحت، داير قروش. دبل وورك ده لشنو بس؟ لشنو؟ ما خير كان عربية ده يجي من مومباسا هناك لجوبا؟ لكن ناس كينيا كمان عاملين فيه فالحين، قال South Sudan ده مدقس، نعمل له قطر. داير يشغلوا قطر تومن عشان يلقوا قروش. يجيبوه في نيروبي وتعال أرفع من نيروبي. أنت داير ولا ما داير، ده of course. هسه ده فايدة شنو ذاته؟ قال أفريقيا شنو؟ East Africa Community. وقاعد وقو South Sudan. عشان ما عندهم حدود تاني إلا يا حدود ده، وقاعد كلنا فوق. ليه؟ أجل كويس. حكومة هسه واقف معاكم في حاجة واحد. وده اللي سالينا كالسودان، كجنوب السودان. حكومة واقف كلام جمارك. قال يبودي في شنو East Africa وده. أظن حكومة ما قبلان. عشان قال جمارك يكون موحد. جمارك موحد، نبي لقيتو ضريبة بتاعنا من وين؟ بمعنى حاجات الجي جا كله جي جا من East Africa. وفي تانا في شنو الجيروا هنا عشان نينا نلقى فايدة من الناس دي؟ ما في. So ده حاجة كويسة الحكومة وقف واحد، لأنه كده جمارك ده ما يوحدوا. لأنه نينا المستفيدين من عربات تومن ده. وهم كان داير نخش معهم عشان نحن ما نستفيد منهم. لكن أنا بشكر الحكومة كمان. فأنتوا يا أخواني، أنا بديكم رسالة. برغم بالتعب ده كله، يا ناس business community، كان هو صومالي ولا هو إريتري ولا هو أي، لأنه أنتوا أكتر ناس الجي جيبوا بضاعة. جاليات ديل كله، ده أكتر ناس اللي جيجيبوا بضاعة لجنوب السودان. فنحن ما بنفارقكم ولا بنقول أطلع إتكم من بلد ده. إنتوا بيجيني، إنتوا بيشتغل. لكن حاجة اللي فيه، خلي يكون عندكم نظرة للمواطن. أنا برشدكم. حتى كان بقى قدر شنو، إنت حاول خفف سعر. وذاته ممكن انتوا بودي يوم واحد هدية لوزير، قولوا أنا ما بيشيلو في شوال 180، أنا بيشيلو 100 بس للمواطن. Yom wahid. Intu bitaksar 80, 80 de biasir maakum, ma intu teji taawida. Anu kalam ta event de, de haja giyafa fi ayam de min awal umbari wa lela. Wa ana bershidkum, hawil tanagisu le shab bita Junub Sudan al asar, asan kede muwatinin ma doru ma ida fi ras. Ta biligo nusuan o ruwa lela fi suk, bukura o biruwa ligo sair biga barau. Masarif gibel wodi fi bet de biga ma ge timu. Ile kutu ida fi ras. Mata kutu nusuan tana kutu iden to fi ras. Lanu haja takum intu shagalin calculator. Fi kalam ta dolar. Dolar gibel Said al Wazir bitkalam fogo gal nas ishtagal be pound. Ya Said al Wazir, al mushkila bita dolar. Dolar, nas de gi jibu buda de ma dolar. Nas de gi jibu be dolar. O gi ja durubu be makana calculator, bi dugu be dolar be sair al yom. Yala bori le ita, gal wallahi shawal dagig de be 180. Lakin hina dugu be dolar. Yani 180 de, bagdar o jibu dolar. Manatu hina, shawal de ita bugul ita biu be pound, tare haja de, de ita biu be dolar. Lanu darab hagu, be inu shawal dagig be kam, shawal sukar be kam, o bi dugu tamam, gal ajibu lana kida. De haja al hasil hasa fi suk. Fa dolar, der kan hakuma yahawil yufarridu dolar fi suk. Ashan yinazil sair. Okay. Yinazil sair. Fa nuzul sair de, ze mara al fat, wada dolar fi suk. Mata ainu ze de tijar jabanin. Lo dolar biga, ana hagi 2000 agdar ana bitala bara. Biga de sair ta hukuma de, bito biu bara. Ayin kede hukuma bada wala ja yarif be inu fi gurush kashi suk, ita bi ainu del al dusu dusu tomon de kulu bitala bara. Ashan o ma der kede dolar de nuzil fi yadu. Fa haja de kulu de siyasa. Law fi wahda baina Chamber of Commerce wa hukuma ta Junub Sudan wa tijar, ana mutakid tajir de, ay haja kulu bamshi. Number 2, tijar hasa gaidin murbutin fi iden, bizat Junubin. Tijar al watanin. Al indu contract ma jesh, al indu contract ma police, al indu contract ma munu, gurus ma gi dafau. Yala ana gainu, kulu sena, ga amulu budget. Gal de new budget 2025. Kwes, budget da fi wazarat, wala even inta zatu ya Said Naib, lo ita asa rasul mudir taki gal ro jibu lena gurus fi maliya fi budget tana, bugul le gurus mafi. Kalam de muso gaid yahsal. Aha, asa ya bagi lena shahrain. Budget da ma intaha, wala ishtagalu zatu, wala manatu hajat de kulu biga hibir ala waraga. De asa garib de, gal nas haykush fi budget. Wa budget asulu ma gaid yamul haja. Ashan yarufu gal, gurus al amulu fi budget de, wadu fi wazarat de, ay wazara yadfa mudiyunat bito, ay wazara yahil mashakil bito. Lakin kalam de ma biyahsal. Ma gaid yahsal. Gurus de buruwa ze de kan gal de kam billion, birija jedid de kam billion. Yala baad shuya gal arukum namshi nagod tani budget be jadid. Fa, shukran lekum. Ana bugul, ya nasi business community, musharaka bitakum, wa ana shahid al-lela, adad takum manatu fi awwal yom kan aktar min kida. Fa intu hawil tagifu ma al-wazira ta tijara, wa ana hamlekum appointment mau ze nasi business community people, nasi jaliya del, jaliya Eritri, jaliya Ethiopia, jaliya Sudania, Junubin zatu, mumkin namlekum arrangement ma Said al-Wazir, ashan lazim namshi ntamam mau fi wazara tijara. Wa ana lela ya Said al-Wazir fakhur, ya awwal marra ana ashufak, wa min tam tayin bitak, yau al-lela ana ja limu al-lela wen? Hina fi event de. Fa ana bugul lek shukran, wa Rabuna karim al-lela jibu ana, lan ana shair al-id kwes, lakin fi waja, lakin yani hasa shuf, la da ana tala argan, mana ana murtah. So, shukran lekum, wa shukran ya Said al-Naib, wa ma salama.